Ta shen ersooyl nish. Goll er. Cre dug eh? Goll er lesh skeeal. Oh. Kys mygeayrt dy nane dooys ayns yn thie ayd? Ayns yn, jannoo yn lhiabbee? T'eh. As about the fella that came home, ren eh çheet thie as v'eh, well, I showed thie. Gow er, as v'eh ec Ballylaa, as ren eh çheet thie, as va paart dy jough echey. As ren eh gra, "My yishag 'sy thie'n ollee, as my vummig 'sy vaarn." Oh, va shen yn aght. Shen yn red ren eh gra. Is that high enough? Ta shen mie dy liooar. Goll er. Yes. Kys mygeayrt yn dooinney ayns yn ruillick? Yn dooinney as y ven ayns yn ruillick? Yn dooinney as y ven ayns ayns yn ruillick. Jeean er nuy. Oy. Ta clagh vooar ayns shoh, ta clagh vooar ayns shen. Oh! Va ben ennagh ayns Ballylaa, as v'ee poosit dys shenn fer, as v'eh shenn yn traa ren yn fer shen geddyn poosit dys yn ben shen. As v'ee jannoo poddash, son cha row ee geddyn bainney erbee, v'ee goaill ushtey marish yn poddash. V'ee goaill yn ushtey marish yn poddash. Yn drogh spyrryd. As ren eh geddyn baase, as va ram argid echey. Ram argid echey. As ren fer çheet thie voish Australia. As ren she geddyn poosit dys yn dooinney shen. As ren yn dooinney shen geddyn ooilley yn argid va jeant ec yn shenn dooinney. As v'ee shooyl er y traie, çhaglym fuygh er y traie. As ren yn shuyr echey geddyn baase, as ren eh jannoo coffin marish yn fuygh v'ee çhaglym er y traie. Shen eh. Shen eh, shen aght mie dy liooar. As v'ee ayns yn ruillick laa ennagh, as ren shenn dooinney çheet stiagh ayns yn ruillick dy fakin oaie yn ben echey. As ren eh fakin yn ben shen ec yn oaie ec yn dooinney v'ee poosit rish reesht. As ren eh gra, "C'red t'ou jannoo ayns shoh?" ren eh gra. "Gow royd sheese," he said, "dys yn shenn keeill, as cur clagh er yn dooinney ren oo geddyn yn argid voish." Yes, yes. As v'ee heose ec yn oaie, as va reddyn soit ooilley er yn oaie, as v'ee cur yn laue echey, nane ayns shen, nane ayns shoh, as nane ayns shen, v'ee gra. Yes.